Fadeso na hundango, kiringo na poko ti hunda ti tene ti ala. E yeke commencer laso na numéro 19, so ayeke Henri Mboka. Mais mbi ngba ti baa aHenri Mboka na Paul Cyriaque Wekam na Ninon Christian Kuba Baba. Ala yeke mingi so ala ngba gi ti hunda tënë na ndö ti asociété d'État, surtout na ndö ti Socatel. Mbi tene tënë na ala mingi awe. Mais comme ala poser question ti ala so, mbi kiri na poko ni gi rapidement si on a devant. Ita ti Henri Mboka lo tene : Lors de ton cours sur la Socatel, tu présentais monsieur Serge Bozanga comme le meilleur DG de la Socatel que la Socatel ait jamais connu. Hier, dans un entretien avec RMBC, après certaines révélations de ce dernier sur tes pratiques consistant à dépouiller la Socatel de ses produits et services financiers et la faire tomber, tu le traites de nul. Apparemment, tu ne t'attendais pas à cette sortie. Comme quoi, tu n'es pas le seul à faire des révélations. En attente de lire, patriotiquement. Non. Mbi tene, directeur général Serge Bozanga, lo laa lo yeke meilleur directeur général ti Socatel ape. Meilleur directeur général ti Socatel ayeke premier directeur général ni so ayeke Anicet Sole. Mais na moment so mbi ga ministre, na aDG so kue mbi wara ala, zo so lo sara kua alingbi na poko ti yanga ti mbi, na poko ti lettre de mission so gbia ti kodro amu na mbi na conseil des ministres, si mbi mu na lo, lo laa lo sara kua ni pendere mingi ahon atanga ni kue. Lettre de mission ni ayeke tongana nyen? Tongana amu lo lo ga directeur général, Socatel ayeke na retard ti salaire. Lo tene atene ayeke 4 mois d'arriéré de salaire. Depuis so si mbi mu mbata ti gbia ti télécom, e payer ala, e sara kua nzoni na ala. Mais comme concurrence aga awe, ala wara difficulté ti trésorerie. Donc ala yeke na 4 mois ti arriéré de salaire. Mbi baa na président, e tene non, il faut e sara tout titene na année 2009 ala démarrer na nzoni base, ala démarrer na fini réseau GSM so achinois aza ni na ya ti Socatel kâ, na agroupe électrogène, na aye kue pendere. Donc mbi hunda na gbia ti kodro, si gbia ti kodro amu na mbi kota nginza. Lo tene na ala atene mbi mu na lo 390 millions. Mais nginza so mbi mu na lo so, mbage ni ayeke titene apayer ambeni asalaire so si angba na arriéré kete. Mais titene lo éponger kue ape. Mbeni mbage ti nginza ni, lo doit ti vo na 25 000 terminaux, c'est-à-dire aportable, portable so tongaso so ti luxe ape, ti angu komba so. Parce que mo zo so mo ye ti vo ti luxe, fade mo vo na nginza ti mo. Mais e sara tout titene Socatel avo so tongaso 25 000, tongana azo aga ti mu téléphone ni, lo mu na ala ni gratuitement. Ti lancer na système ni. Mbi mu na lo nginza aussi na ya ti 390 millions so, titene lo vo plus de 25 000 puces, titene lo za na ya ti a-appareil ni. Et puis, na ya ti nginza so aussi, c'est-à-dire acarte SIM laa, mbi mu na lo ni titene ambeni akete kete avoiture ti commercial so aka gi 7 millions, 8 millions na gakua so, lo vo ni titene adistributeur de facture apeut ti gue na poko ti azo so ala yeke na facture. Mais bon, ala so si ala yeke ti ala na postpaid ape, postpaid ni mo téléphoner ni biani awe, si fadeso mo payer. Bon, ala so ala yeke ti ala na facture ape, e yeke na acarte diamant so angba valeur ti presque 2 milliards na Bangui Sica, na ya ti coffre-fort ti Socatel. Donc, ni laa, nginza so mbi mu na lo, fadeso lo payer azo awe. Lo sara kua ni pendere. Lo détourner mbeni nginza ape. Lo nzi mbeni ye oko ape. Parce que e na lo e za na sese ye ti comité de gestion titene mbi baa ndo na poko ni bien bien ni, parce que lo yeke na obligation de résultat. Mbi mu lo, e sara tour ti Bangui na atechnicien ti baa a-BTS, c'est-à-dire apoteau, akota antenne so e lu na ya ti Bangui oko oko kue, na ambeni ayeke so ayeke a-antenne actif so adoit ti za groupe daa, donc ayeke za BTS na gbe ni titene a alimenter antenne ni, parce que ayeke a-antenne cellulaire. Donc e za, e sara tour, e mesurer ni tout na atechnicien. E croire que ok. Fadeso aga ti si, puisque amu lo na nze ti août, na milieu août, lo yeke vraiment na temps mingi titene lo réaliser projet so ape. Donc mbi mu na lo ngangu défi. Mbi tene lo réaliser projet so, be ti lo, be ti mbi ayeke nzere ande, be ti gouvernement ayeke nzere. Donc e sara kua ni na lege ni, na lege ni, lo respecter aconsigne so mbi mu na lo. Jusqu'à mbi ye ga ti si na moitié novembre so, ge e lancer GSM ni. E ga ti lancer GSM, président de la République atokua ministre ti agriculture, ministre d'État Jean-Eudes Teya. E iri ambassadeur, e iri agba ti azo, e iri aclient grand compte titene ala ga baa comment Socatel ayeke ressuscité. E za appareil ni en marche, e yeke téléphoner na akodro wande, e téléphoner na ambeni azo so ayeke na province, ala yeke ti ala na téléphone ti Socatel ni ape, mais ala yeke na atéléphone ti ambeni a-opérateur so, e iri ala ti baa si connexion ni ayeke bien. E iri ndo partout. Donc amarché. Tere ti mbi anzere. Kota dodo lani, apersonnel ti Socatel aga yo lo na nduzu. Parce que lo ga tongana sauveur ti ala. Donc ala yo lo tongana so ayo zo na tipoi so, ala dodo ngbii kue awe. Donc aga ti si na fin ti année, e na ala e sara fête ti bonne année. Ala wara encore mbeni salaire. Et puis mbi arranger avant titene mbi hon ye ti mbi na agriculture, e arranger, mbi sara titene ala wara crédit. Crédit so fade ayeke permettre ala titene ala vo avoiture ti chantier. Et puis mbeni nginza ni ala yeke vo na akamba, na ajarretière, na anyen titene réseau filaire so il faut ala abandonner ni ape. Ambeni azo ayeke, ala peut ti raccorder ala daa. Parce que ala yeke na internet so ala peut ti sara ni encore na ligne spécialisée. Donc aye so kue mbi sara na lo awe. Na décembre, fin décembre, e bara tere. Janvier, mbi hon ye ti mbi, mbi wara promotion, mbi hon na agriculture. Donc mbi hon na agriculture awe, mbi za réseau ni na ti ti lo, be ti mbi ayeke na ngia, parce que réseau cellulaire so achinois amu na peuple centrafricain na mbage ti Socatel amarché awe. Donc tongana amarché awe so, plaisir ti mbi ayeke, lo yeke meilleur DG, parce que ambeni so ala peut ti sara ape. Lo sara kua na lege ni, e na lo bara tere, e hon na ya ti convivialité. Mbi hon ye ti mbi na agriculture awe. Mais na poko ti mbi, mbi hinga ye so apassé ape. Lo wara mbeni fini ministre, lo na ministre ni ama tere ape. Parce que lo gue na Kerembese kâ, lo gue lo tene tënë ti so kue ape. C'est comme si ala gue na Kerembese tongaso mo tene so, ala gue titene adéstabiliser gi mbi, ti gue ti tene gi tënë ti accabler mbi. Mais mbi, e na lo quitté tere proprement. Normalement lo doit ti gue ti fa gestion ti lo so lo yeke DG na mbi, et puis na Maliombo. Parce que lo na Maliombo ala ma tere ape. Akotongo so ape. E yeke ma pan ni na conseil des ministres so ala yeke ma tere oko ape. Jusqu'à aga papa. Jusqu'à tënë ti ambeni avoiture so lo vo aga tënë. Jusqu'à lo ye ti gi mbeni gateway ti ga ti za titene lo ke ti passer na gateway ti Telsoft, gateway ti mbi ni so ala tene ti mbi so. Lo gue lo wara gateway ti lo na ambeni amunzu ti israélien. Lo ga so, Maliombo amu na lo 3 mois titene abaa si gateway ni ayeke rentable. 3 mois ni ahon, Maliombo abaisser gateway ni. Ala na Maliombo awara tënë, tënë ni ague jusqu'à conseil des ministres, gbia ti kodro amu décret azi lo. Awe. Baa, donc mbi ti tene na mo ita ti mbi, numéro 19 so, lo hunda fade question so, c'était question numéro 19. C'est ça, hein? Oh là là. So fa mo hunda mbi question na ndö ni so, baa réponse so mbi peut ti mu na mo laa. Iri ti mo ayeke Henri Mboka. Réponse so mbi peut mu na mo laa. Mbi na Bozanga e quitté sans problème. Mbi za na lo réseau, na poko ni lo na Maliombo laa asara kua. Et puis kua ti lo na Maliombo, ala ma tere ape si azi lo na ndö ti directeur général si amu mbeni zo nde na poko ti lo. Donc tënë laa mbi tene na mo so, mbi peut tene vene na iri ti zo ape. Tongana zo asara kua nzoni, il faut mo tene. Donc fadeso e si na Paul Cyriaque Wekam Wekam. Paul Cyriaque Wekam Wekam, mbi bara mo. Mbi bara mo mingi. Mo tene toujours gi na ndö ti Socatel. En sachant bien que les appels internationaux représentaient le poumon de la Socatel, pourquoi avez-vous accepté d'activer le gateway qui fait de vous un milliardaire en défaveur de la Socatel? Je sais que vous étiez plus malin et plus intelligent face à vos collègues de l'époque qui pouvaient bien empêcher ce crime légal. Par cet acte, vous ne jouez pas le même jeu des puissances que vous dénoncez, comme une société française qui récoltait les frais des appels à destination de la RCA? La jeunesse nivaquine. Bon, ala mu na mbi pouvoir mingi. Et puis pouvoir so ala mu na mbi so anzere lu na mbi o. C'est comme si na ya ti gouvernement ni, mbi laa mbi yeke patron ti président Bozizé. Mbi laa mbi yeke patron ti Élie Doté. Hein? Mbi laa mbi yeke patron ti Touadéra. Mbi laa mbi hon aministre d'État so tout. Mbi laa mbi hon même ministre ti finances. Ala mu mbi pouvoir trop. Hein? Que kota société tongana Socatel so asociété ti État, comment État aye ti aider lo, mbi yeke kanga lege na ni tongana? Pouvoir ti mbi ni so atongana wala mbi yeke na mbeni magie so mbi baa gi ndo na le ti azo ni kue awe, azo ni a évanouir. Mbi hinga ape, mais ala mu mbi pouvoir ngangu mingi. Voilà. Non, mbi expliquer awe. Gateway so mbi za na sese so ayeke titene e mu lege na Socatel titene lo sara communication internationale ti lo, sans que lo payer bande passante, sans que lo payer mbeni nginza encore na la France ape, parce que lani so la France a interdire na Socatel. Depuis création ti Socatel lani, na a-DG Solé, na a-DG Zouketia Boykota, na a-DG Yamandja, na a-DG Nzapaoko, a-DG so kue jusqu'à na mo, ita ti mbi, iri lo ni zo wa, Bozanga. France Télécom amu gi liaison directe. Mo passer gi na France titene mo gue na mbeni ndo. Hein? Donc tongana mo passer par la France awe, si mo ye ti iri Japon, mo ye ti iri monde entier, la France laa ayeke tokua kâ. Tongana Japon aye ti payer na mo, Japon abaa ti lo atene non, non, gi France laa iri lo. Parce que l'heure so appel ni asi na la France, la France ayeke convertir ni na appel partant de la France vers le Japon. Ajaponais, lo so lo wara téléphone ni kâ so, lo mu so, lo hinga, lo tene azo ti Bangui laa iri lo, c'est vrai. Mais numéro so lo baa kâ so ayeke numéro français. Donc, ala France laa ayeke bénéficier ni. Mbi peut ti fa na ala technique ni, technique ti nzi ni, so si a-opérateur, tongana aTélécel, na aMoov, na a-Azur, na aFrance Télécom ni ayeke sara lani so. Tongana mo baa mbeni famille ti mo ayeke na France, wala lo yeke na Japon, na États-Unis, même lo yeke gi na Afrique. Tongana lo iri mo, mo ye ti mu téléphone mo décrocher, mo baa numéro ni so, ayeke gi numéro ti Télécel na Bangui ge. Mo penser ti mo, mo tene mbeni zo gi na Bangui ge laa airi mo. Mo ga ti za na mê ti mo awe si oh, zo ni airi mo kâ na Cameroun ou na Brésil. Mo tene oh, François, mais ni baa ti ni tene mo ngba na Espagne kâ laa mo iri mbi, kanda mo si na Bangui awe. Ni baa numéro ti mo ti Bangui ge. Atene en-en, ni ngba na Espagne. Mo baa. Donc ayeke a-opérateur ni laa, tongana téléphone ti étranger ni asi na ala awe. Parce que ala hinga atene tongana aga ti contrôler, ART aga ti contrôler, aye ti baa gi numéro ti Bangui, atene non, non, so gi Bangui na Bangui laa iri tere. Donc ala yeke payer taxe ti trafic international entrant ni pepe. Mo baa. Donc technique ni laa. Ndali ti so ni laa mbi ga na gateway ni. Donc gateway ni, mo iri na ndo na ndo asi na gateway so, lo yeke répertorier ni. Ayeke sigi gi communication internationale. Donc mo peut ti tene mo hunzi ni ape. Ni laa ngonzo agbu a-opérateur. Parce que kobe ti yanga ti ala laa mbi yeke fâ ni so. Ala chef ti a-opérateur ni so, ala yeke fa ni na apersonnel ti ala ape. Ala yeke fa ni na a-DAF ti ala ape. Ala yeke bata nginza ni gi na ya ti mbeni compte na étranger, gi lo DG ni na apatron ti Télécel ou patron ti Azur ou patron ti Moov, ala laa ala yeke partager ya ti nginza ni so. Or nginza so ayeke nginza ti État centrafricain. C'est vrai, mbeni mbage ni adoit ti ngba na ala, mais so ayeke cafouillage. Donc gateway ayeke tongana la douane so ayeke gi ti baa si ala ndi ni ape. Gateway ni angba laso. Ade ti hon ape, ala payer licence ti ala awe, ala ngba laso. Kozoni ayeke ti Socatel. Mais comme Socatel ayeke ma tënë na ala ape, Socatel agi toujours gi mbeni gateway kâ nde parce que azo ayeke handa ala. Hein? Aministre na ambeni azo so ayeke ga so, ala hinga ti ala ye ti télécommunication ni ape so. Ala ti non, gateway so ayeke ti Ngouandjika. Tongana ala gue na ya ni fade Ngouandjika ayeke wara gba ti nginza. Ni laa il faut ala ke gateway. Alors que gateway aprivatiser ni awe. Gateway ayeke ti mbi ape. Ambeni azo avo ti ala gateway awe. Gateway ati mbi encore ape. Angba gi na Bangui. Si to fade gateway so ayeke sioni, mais pourquoi État centrafricain, depuis so mbi sara 15 ans mbi yeke ministre jusqu'à laso, mbi yeke ngangu mbi hon Touadéra? Mbi yeke ngangu mbi hon ministre ti télécom actuellement? Gba ti aministre so apassé na ndö ti télécommunication jusqu'à laso, mbi ngangu mbi hon ala? Hein? ADjotodia kue aga ayeke na ndö ni. APanza kue aga ayeke na ndö ni. Meckassoua lani ayeke na ndö ni. Hein? Pourquoi lo arrêter gateway ni ape? Parce que lo kue lo tene lani ayeke ti mbi. Pourquoi lo arrêter ape? Hein? Gateway angba ti sara kua. Jusqu'à laso Socatel ayeke sara kua gi na gateway parce que lo yeke ti lo na mbeni gateway encore ape. Lo yeke payer nga nginza ape. Ala ma awe. Donc tënë so mbi tene na ala, si to fade ayeke ambeni atechnicien ti commutation na atechnicien ti transmission ti Socatel laa si ala iri ala aga atene tënë na ala, fade ala hinga tënë so ayeke ya ni. Mais tongana ala iri ambeni a-DG, a-DG so ayeke nommé ala parce que ayeke décret politique, ala yeke taa ala atechnicien ape. Ayeke azo so ala yeke acamarade ti aprésident ni, ou ala na aprésident ni ala sara ti mu coup d'État oko, ou ala yeke amara ti président ni, ni laa amu ala ti aider ala. Donc ton mbi Ngouandjika, mbi tene tënë ti vérité na ndö ti aprésident ti ala ni so. So ayeke président ti e na ala kue lakue, e na ala e sara kua place oko. Ambeni aye so ala yeke sara ayeke nzoni ape, si mbi komanse ti sigi nda ni awe. Bon, a-DG so ala ga ti ala ti mu parti ti président so amu na ala kobe lani so titene ala tene buba tënë na iri ti mbi. Mais a-DG so kue aga so, Soleil aga atene gi nzoni tënë. Atene non, mbi yeke taa vrai ingénieur. Ndali ti mbi Socatel awara nginza mingi. Mbi rendre service ngangu na Socatel. Tënë ti yanga ti directeur général ti Socatel so ayeke lani Anicet Soleil laa. Lo ita ti mbi, petit frère ti mbi Bozanga, lo ga lo tene agba ti atënë. Mais lo démontrer nga atene nginza so mbi mu so mbi mu mbeni mbage ni ape. Parce que mbi mu na lo tout. Lo yeke honnête. Lo tene ni wara nginza ni kue. Lo yeke honnête. Lo réussir ti tene nga na ala atene baa mbi nzi nginza ni jamais. Lo tene atene mbi, le ti mbi gi na ndo ni nga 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 nga. Mbi sara lettre de mission. Mbi ye ti contrôler ni. Mais so ayeke kua ti mbi awe. Kua ti mbi laa. Pouvoir so président ayeke na ni, amu na premier ministre, premier ministre akoto yanga ni kete na mbi. Ala yeke contrôler kua so mbi sara, mbi mu kua ni na lo, mbi kue mbi doit ti contrôler lo. Mais mbi contrôler lo so, mbi ingérer tere ti mbi na ya ti gestion ti lo ape. So laa ayeke ngangu mingi. Mbi laa mbi gue mbi vo voiture na place ti lo ape. Mbi laa mbi gue mbi vo apuce na place ti lo ape. Tongana mbi mu nginza mbi gue mbi vo apuce na akamba na aye ni si mbi ga mu na lo, ah, mbi peut ti détourner. Mais mbi mu na lo nginza ni, lo laa, lo sara na kua ti lo jusqu'à lo réussir titene lo fa mbeni défaut so mbi sara ti nzingo nginza ape. Lo tene atene non, mbi mu gi antenne ti Telsoft mbi ga ni. Bon, lo comprendre nda ti antenne ape, parce que lo tene na ala, et puis ala croire apenser ti ala atene Telsoft laa ayeke recouvrer nginza, Telsoft laa ayeke na da si azo ayeke gue apayer facture ti international na lo. Non, facture ni ayeke payer gi na lo Bozanga. Donc ayeke lo Bozanga, lo doit ti expliquer pourquoi réseau ti GSM so ayeke fini ni amu na lo aye tout plat na ndö ti or. Pourquoi amarché ape? Lo na aministre so ayeke aministre ti lo laa apeut ti expliquer. Baa tënë so mbi peut ti tene na ita ti mbi Paul Cyriaque Wekam Wekam laa. Mbi mu mo merci mingi. Nino Christian Koko Baba, dit toujours André Socatel. Eh, professeur, bonjour, revenons sur Socatel. Oh. Certains anciens DG disent que vous, c'est vous qui avez mis en faillite la Socatel en trompant le président Bozizé sur l'affaire de gestion de passerelle de Gateway. À mes souhaits. Za mbi nyon ngu kete si, mbi yeke na kota verre ti ngu ti mbi. Kozo so mbi sara so mbi nyon ngu ape, me mbi ga na ngu ti mbi awe. Mbi sara mbeni échauffement kete. Sans nene goro si. Pa, pa, pa. Voilà. Mbi mu format. Donc, Nino Christian Koko Baba. Nino Christian Koko Baba, mo tene ambeni angbele DG ti Socatel atene mbi laa si mbi bi Socatel na faillite, mbi tromper Bozizé na ndö ti gestion ti passerelle Gateway. Est-ce que ayeke taa tene? Mbi expliquer awe, ayeke taa tene ape. Na départ Gateway ni ayeke ti Bozizé. Lo na chef d'état-major ti armée française, iri ti lo ayeke Costedoat. Ala laa aga na Gateway so, kanda mbi de ti ga ministre ape. Mbi ngba na Socatel, ala ga ni, a iri Abdelaziz so ayeke mbeni informaticien. Parce que ti mbi lani déjà, mbi yeke directeur technique adjoint ti Socatel. L'heure so ala ga na Gateway ni so, amu Abdelaziz, amu José Malo, actuellement mbi pense lo yeke sara kua na éducation nationale. Lo yeke mbeni ngangu informaticien so londo na France lani aga ni. Amu ala, fadeso ala laa ayeke sara kua na ndö ti Gateway ni kâ titene asara ita espionnage. Mais tonga mbi ga ministre awe, fadeso Bozizé ahinga compétence ti mbi tongaso, DG so lo tene ala so. Azo mingi ahinga compétence ti mbi na domaine ti télécommunication. Donc ala ga amu na mbi atene, il faut mbi na DG ti ART, mbeni petit ingénieur très fort, lo londo États-Unis la, ala ga, iri lo Valérie Saï. Bon, il faut e baa lege ni, lege titene e espionner azo, e za ligne ti azo na surveillance, hein, mais ti ma go ti ala ape. L'heure so ala yeke tene, ala yeke sara communication, e yeke hinga, ala apeut ti tracer ni. Donc, au départ, e pensé e peut ti ma go ti ala so, e gi so gba e wara ape. Donc, e baa limite ni ayeke mingi bira ape awe. Donc, e transformer ni fadeso na Gateway titene asara acommunication internationale entrant et sortant. Mais na tango ni lani so, e ngba toujours na gbe ti ngba ti la France, hein, Intelsat acoupé ti lo relation awe. E ngba toujours ti trika na gbe ti adirecteur général so si ayeke handa atechnicien ni, ala yeke nzi liaison satellitaire, bande passante ti ambeni akodro. Bon, l'heure so mbi ga ministre awe, président Bozizé airi mbi na Valérie Saï atene e baa ndo na ndö ti appareil so, e baa. E baa ni, mbi tout, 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 non, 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 ayeke lege ni ape. Fadeso e transformer ni na passerelle, na antenne ti transmission. Na ndo so ge laa, ambeni amunzu ota, oko ni ayeke français, iri lo ayeke Thierry Janot, use ni ayeke mbeni juif, mais de nationalité anglaise, iri ti lo David Sherman. Ala so laa ala ga titene ala transformer ni na passerelle, na antenne parabolique. Donc amunzu use so ala ga awe, ala sara ni kue amarché awe, ayeke bien awe. Fadeso mbeni ngangu munzu ni encore use aga, ala so ala yeke azo ti cellule ti France-Afrique, hein, cellule africaine à l'Élysée, hein. Mbeni oko iri lo ayeke monsieur Camoin, lo yeke sénateur. Mbeni oko ayeke monsieur Castagnède, hein, ayeke azo so ayeke proche na agbia ti kodro ni. Bon, ala so laa ala ga awe, si e na ala e sara réunion na aBozizé kue titene e tene bon, comme e ni ayeke tongaso so amarché ape, fade e yeke gi mbeni système nde ti za tënë ti surveillance ni, hein, so e yeke za ni titene asara trafic téléphonique. Na ndo so awe, si fadeso, David Sherman, lo so lo kiri ti lo na Angleterre, lo gue ti gi. E tene na lo tene il faut ala mu gi acentrafricain, il faut ala mu gi acentrafricain. Si fadeso ala gue ti wara iri ti mbeni zo, Momi, so ita ti lo ayeke footballeur so, ala gue ala recruter lo na Londres, aga na lo, lo yeke centrafricain. Donc lo yeke na ya ti critère ni. Mbeni zo ni so ala recruter lo encore ayeke mbeni Togolais, mais de nationalité centrafricaine. Hein? Lo tene ni yeke centrafricano-français, togolais. Bon, mo hinga ambeni azo so ayeke très fort na adocument so. Hein? Lo so laa e mu lo e ga na ni. Ala use so Momi, lo yeke suivre mbi bien. Ala so laa e za ala na kua ni. Voilà. Bon, maintenant, titene le ti mbi akpingba na ndö ti ni, parce que lorsque e titene e privatiser ni so, titene e ka ni so, bon, e kue e yeke li na ya ni, mama. Donc mbi mu mbeni wali ti mbi, mama ti amolenge ti mbi, mbi za lo kâ titene lo sara acalcul ti atrafic ni, lo aussi. Donc lo kue lo yeke daa na ya ti kua so, iri ti lo ayeke Aline. Donc lo na Momi na azo so ala laa ayeke sara kua ni. Voilà. Zo oko oko ayeke baa ni ti baa intérêt ti lo. Donc aga privé awe. E ka ni na Rosario. Amomi na apersonnel ni so ala hinga ti ala ye so oko ape. E ka ni d'abord na Rosario France. E gue na ni ngbii kue awe. Fadeso Rosario France angba aka encore na ambeni investisseur nde. Hein? Et ala payer licence ti ala na legeni aga société citoyenne. E zi ala na Bangui Sica titene ala empiéter encore na ndö ti Bangui Sica ape. Mais e gue na ala, ala gue alouer mbeni espace na place so Orange adaa, mais na mbeni étage nde, parce que Orange aussi ayeke locataire na ya ti bâtiment ti Sodiam so. Na ndo so laa ala ga indépendant, ala ga gi zo ti ala awe. Ti e ayeke na ya ni encore ape. Mais tongana mbi quitter télécom, mbi gue na agriculture awe. Fadeso mbeni société ti mbi ayeke so, iri ni ayeke MGF. Molenge ti mbi laa ayeke gestionnaire ni. Molenge ti mbi ni lo sara kua kozo na Orange. Mais lo quitter Orange awe, molenge ti mbi so, fadeso lo laa lo signer contrat na Gateway, ndali ti ambeni aproblème purement technique. So Amomi na ambeni azo so asara ti ala kua ti technique ape. Ti ala, ala sara ti ala gi gestion. Gestion ti acall center, data call recorder, ti bango atrafic, ti bango. Mais atënë ti a-informatique, informatique pure et dure ni so, so ayeke ala ape. Ni laa. Donc Gateway ayeke sara kua jusqu'à laso, Gateway ni ayeke aider Socatel gratuitement jusqu'à laso. Atelecel ala yeke payer na nginza ti bozo ti ala si ala yeke utiliser Gateway. AMoov na azo so kue so ala yeke payer, mais ala yeke na antenne ti ala. Ambeni adestination ayeke so ayeke moins cher na mbage ti antenne ti ala, ala yeke mu, ayeke commerce. Donc mo opérateur so mo ye ti mu autoroute so, fade mo mu autoroute so mo payer péage ni. Tongana mo ye ti mu mbeni nde, apéage ni ayeke nde nde, ayeke na droit ti mo ti sara. Donc lo Socatel lo yeke ti lo na gratuité. Mbi mu yanga, mbi tene il faut atoucher intérêt ti Socatel na ya ti Gateway ape. Jusqu'à laso même mbi yeke encore na ya ti gouvernement ape, mbi yeke encore na ndö ti télécom ape. Mais tënë ti yanga ti mbi so mbi tene lani, ni laa angba ti kue jusqu'à laso. Ni laa mbi tene so ni non machin. Bon, mo hunda na mbi mo tene, lorsque Bozanga awara promotion awe, acamion, anyen so, non, so mbi peut ti kiri ti tene na peko ni ape. So ayeke na temps ti mbi ape. Avoiture o na aye o wala mauvaise gestion ti lo na ye so mo remarquer so ayeke na mbi ape, mbi peut ti tene na ndö ti so ape. So fade ayeke lo laa, lo peut ti tene lo gue lo répondre na mo na gestion ti lo so lo yeke na gbe ti ministre Maliombo. Mais na gbe ti mbi, lo sara kua pendere mingi, mbi gonda kua so lo sara.